Ухтаын котыртісны вермытӧм челядьӧс велӧдӧм да быдтӧмлы сиӧм республикаса конференция. Та дырйи кыпӧдісны ёся сулалысь могъяс, мый йитчӧмаӧсь буретш тайӧ войтырыскӧд. Конференциялӧн уджӧ пырӧдчис Наталья Муравьёва. Сідз шусяна инклюзивнӧй велӧдӧмлы сиӧм конференция мунӧ Ухтаын медводдзаысь. Буретш тайӧ карыс лоис примерӧн, кыдзи уджавны педагогъяслы мукӧдысь торъялана челядькӧд. В последние годы как раз на территории Ухты. Бӧръя воясӧ буретш Ухтаын артмис челядьӧс татшӧм велӧдан ног, кагаӧс да тыр арлыдтӧм войтырӧс быдтан ног. Тані тӧдчанаӧс сёрнитны ӧта-мӧдкӧд, педагогъяскӧд, ай-мамкӧд, коді олӧ татшӧм висьӧмъяса челядькӧд, и босьтны опыт. Вермытӧм челядьлы колӧ сетны и тӧдӧмлунъяс, и позянлун бӧрйыны профессия. Татшӧм мог сулалӧ республикаса педагогъяс водзын. Конференция вылын эз сӧмын докладъяс лыддьыны, но и аддзысьлісны бать-мамъяскӧд, специалистъяскӧд, кодъяс быд лун тӧждысьӧны нёрпалысь челядь вӧсна. Помас вӧчасны кывкӧртӧд, мый сетас позянлун кокньӧдны велӧдысьяслысь нуӧдны чина йӧзкӧд, муниципальнӧй веськӧдлысьяскӧд, общественнӧй котыръяскӧд ӧтувъя удж. Задача, которая у нас сегодня стоит. Могыс ӧні татшӧм: асьныд тӧданныд, ӧтувтчыны ставлы, министерствояслы, ведомствояслы. Оз ков юкны, шуам, велӧдчӧм — тайӧ тіянлӧн, дзоньвидзалун — мӧдъяслӧн. Сэки ми вермам вежны серпассӧ, и нёрпалысь челядьлысь мытшӧдъяс лоӧ разяма. Уджалӧ кӧкъямыс площадка. Генрих Карчевский нима творчество шӧринын ӧтпыр некымын. Быд мам аслас кагакӧд вермас волыны татчӧ, кывзыны консультация, юасьны специалистъясӧс, шуам, логопедӧс. Да, просто проверить. Волім прӧверитны, ставыс-ӧ лючки, абу кутшӧмкӧ торксялӧм. Коймӧд номера школаын петкӧдлісны шӧр тшупӧда велӧдчанінъяс, кӧні вермытӧм абитуриентъяс вермасны босьтны профессия. Тані жӧ нуӧдӧны мастер-классъяс. Специальносьтъяс велӧдчан ног йылысь висьталӧны Сосногорскса технологическӧй да Сыктывкарса политехническӧй техникумъяс, Сыктывкарса сервис да связь, Ухтаса медицинскӧй колледжъяс петкӧдлысьяс. На базе нашего колледжа они могут обучаться по специальности сестринское дело. Миян колледжын позьӧ босьтны сестринское дело да лечебное дело специальносьтъяс. Дзоньвидзалун серти, дерт, юалӧмъяс лоасны. Ӧд медсестра либӧ фельдшер — сэтшӧм профессия, кӧні унатор колӧ вӧчны киясӧн, чуньясӧн. Конференциялӧн шӧр мог — восьтыны ӧдзӧсъяс быд мортлы, сетны ставлы ӧткодь правояс. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Сэк кості Ухтаса вермытӧм войтырӧс кӧсйӧны ыззьӧдны туризмӧн. Сідз, карын котыртісны байдаркаясӧн шойччӧмлы сиӧм аддзысьлӧм. Та дырйи висьталісны, кыдзи татшӧм пыжнас веськӧдлыны да мыйысь колӧ виччысьны ю кузя кывтігӧн. Дерт жӧ, казьтыштісны и вадорын шойччан правилӧяс. Ухтаын зэв на этша вермытӧм войтырыс, коді эськӧ кӧсйысяс тадзи шойччыны. Но татшӧм аддзысьлӧмъяс ышӧдӧны йӧзсӧ видлыны мыйкӧ выльтор. Мы когда проводили опрос среди людей с инвалидностью, очень 90% людей ответили, что да, такая необходимость есть. Тадз ми сёрнитім та войтырыскӧд, и матӧ 90 прӧчентыс вочавидзис, мый найӧ кӧсйӧны видлыны асьнысӧ та нырвизяс. Но позянлуныс та серти карын зэв этша, йӧзыс унатор на оз тӧдны. Та вӧсна ми вӧчим сӧмын медводдза воськов. Сёрнитны кӧ байдаркаясӧн кывтӧм йылысь, татшӧм шойччан ногыс лӧсялас омӧля кылысь да аддзысь йӧзлы, да весиг налы, коді лёка ветлӧдлӧ.